I̱ ca Nuɔ̱ɔ̱r päl, i̱ ca wä kä Ket Gua̱a̱ŋ. IO ciɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Ni mi cɔal IO Ket Gua̱a̱ŋ, ni mi cɔal IO, SPLM IO. Kɛn diaal kɛ IO ni. Thilɛ mi naŋ Nuɔ̱ɔ̱r thi̱n. Mi ti rɛy duɔ̱ɔ̱r ala Nuɔ̱ɔ̱r ca luɔn wä ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Nazam mi ti thi̱n ɔ, a nazam du mi ci nhɔk bi ti thi̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ, dee lar ɛ ɣöö yɛn ɛn kɔn ɛ ku ma kal criticize. Ku yɛn ɛ criticize kɛ baŋ. Riek Machar mi lɛtdɛ. Cä lɛtdɛ la Nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ ram mi dee ruac ni South Sudan. Ɛ tɛmɛ mal yɛn ɛ wɛn ɛ nɛy. I̱ ram mi ci IO lo̱k ɔ ci ɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Kä ma te ni di ŋuan thi̱n ni tekɛ biɛ dee kä kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Mëë dan, cim ni ti dan wäl bä kɛl. Cim ni dan wäl bä kɛl tëë ciɛ di la rɛy dɔk. Ɣöö nɛnɛ kɔn ni. I̱ ci nɛ bi te thɛy ko̱o̱r tɔ̱ bi nɛ guic ni nyin kɔ. Täämɛ ŋo̱o̱r kɛ kä dɔk kiɛ ci kɛ wä rɛ ja̱a̱n. Cim ni dan wäl bä kɛl ti te la̱a̱mɛ ni kɛn diaal. Mëë ci kɛn a la ri ci nɛ ko̱o̱r go̱o̱r. Thilɛ ko̱ri go̱o̱nɛ kɔn a kɔn bi nɛ nyuur kɛ nyuura. Kɛn cim ni dan wäl bä kɛl tɛ kakä dɔk tɛ ŋuur kɛ nyuura kä dɔk kiɛ cikɛ jiɛn. Ŋuur kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri tɛ wala cikɛ wala ja̱a̱ni. IO mɔ ɛ duŋ ni ɛ ni ti ci ɛ nhɔk. Cuarɛ wa nööŋ ɛ ɛ duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri. Nɔmɔ bä yɛ ko̱rɛ ɛ kɛ jɛ. Kɛnɛ mɔ bɛ yɛ ja̱ pɛn kä election mi jɛn wä yɛn ɛ use. Bɛ raandun ja̱ pɛn kä election. Bɛ raandun ja̱ pɛn kä election ɛ lam guɛcä lat yɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö IO ci ɛ Nuɔ̱ɔ̱r, ci ɛ Nuɔ̱ɔ̱r community. Ɛ party. Nuɔ̱ɔ̱r mi lo̱k jɛ ɛ free ɣöö bɛ lo̱k. Ɛn ni Nuɔ̱ɔ̱r mi lo̱k IO tëëkɛ lua̱ŋ bɛ lo̱k ɣöö jɛn cärkɛ mi lo̱k ɛ lo̱k kɛ a ji̱ kä lo̱k ɛŋu ti kɛ lua̱ŋ bi ɛn i̱ party ɛ political party bi ɛ lo̱k mi tëë mi lo̱k i̱ thi̱n. Ciɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ ruac ɛmɔ ɛ lat yɛn ɛ ram mi ci IO ci Nuɔ̱ɔ̱r lo̱k i̱ cɛ wä kä Ket Gua̱a̱ŋ. What is the difference between Ket Gua̱a̱ŋ kɛnɛ jɛn IO te Riek Machar thi̱n ɛ ma kɛ kɛɛl kɛn yɛ? Cikɛ Nuɔ̱ɔ̱r kɛ political party. Ma lɛ cä yɛ nɛr yɛ nɛr pay bɛ yɛ pam ma kör. La ruac lɛɛl yɛn ɛmɛ yɛn nɛr cual ji̱ IO. Liɛŋɛ yɛn i̱ gɔaa. Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn tin ci ma ji̱ IO ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. Mi cia ti̱i̱t mi lat yɛn. Nuɔ̱ɔ̱ri tin ci IO support ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. Nɔmɔ mɛrɛ jɛ lath wi̱i̱dun ɛ cuarɛ bi guic kɛ guec dee. Nuɔ̱ɔ̱ri tin ci IO support ŋuan kɛ kä cikɛ nɛ kiɛɛr. Kɛn ŋuan kɛ ka thi̱n. Kani ɛ kä US te yɛn thi̱n ɔ, US te yɛn thi̱n ɔ. Ci yɛn ji̱ IO ci a Nuɔ̱ɔ̱ri tin ci IO support ci a kɛ leny ŋuan. Kä mäni ɛ Nuɔ̱ɔ̱r ku la Nuɔ̱ɔ̱r bä min tekä IO bä. Mi cɔl rɔɔdɛ ɛ Nuɔ̱ɔ̱r baaŋ ŋot ɛ bä bɛ mi cɔal Nuɔ̱ɔ̱r bɛ support kɛ duɔ̱ɔ̱p dɛ gɔlä. Bɛ party du support kɛ duɔ̱ɔ̱p dɛ gɔlä. Ala yɛn language ɛnan ku yɛn election ran kɛ jɛ kä US ɛ language mi jiääk. IO mi jɛn bi yɛn ɛ wä nööŋ kä election Nuɔ̱ɔ̱r community. Ala election Nuɔ̱ɔ̱r community cɛ bä wä gɔaa. Wut cɔl ma kar. Mi la lök na kɛ party kä dee Riek Machar yɛ lo̱k di. Mɛn yɛ ga̱ cɔp cɔp thɛr ram dee lɛ nhɔk. Ku ɛ ran IO jɛn. Kunɛ yɛ kɔn ɛ ɣöö cikɛ yɛn wääri. Yɛn ji̱ IO kunɛ yɛ kɔn ɛ la ɣöö kɛ yɛn political party. Mi go̱o̱r ɣöö dee wec ruac cuarɛ ɣöö dee ŋuan naŋ ɛ kä Nuɔ̱ɔ̱r. La ruac ɛmɔ ca lar ba da̱a̱k. Ɛ jɛn ɛ ta̱a̱ thil lätdɛ ɛn ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r ba da̱a̱k kɛnɛ political party, Nuɔ̱ɔ̱r bɛ cuɔ̱ŋ ala community. Bi political party ni bikɛ cuɔ̱ŋ ala party ni. Ci kɛn ɣɔn yɛ mi bɛ Nuɔ̱ɔ̱r ɛ Nuɔ̱ɔ̱r i̱ ɣöö nɛnɛ ɛn ɛ Nuɔ̱ɔ̱r. No. Riek Machar ɛ politician duŋ South Sudan. Mi go̱o̱r ɣöö bi wec ruac ciɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Cäŋ ni ɛ jɛn ma kuc yɛn ŋɛny in kɛ mɔ kɛ jɛn ɛ jɛn siasa dun in thil luɔt ɛmɔ. Siasa ma thil luɔt ɛ kuc yɛn a ran a bi yɛn a wä ni cäŋ. Piny ni ri kɔŋ dhɔr bi ku tëë bä ca Riek Machar bi lɛ support. Ku Riek Machar tëë na kä Jubɛ Jubɛ, tëë na kä Ja̱a̱ŋ, tëë na kä Tɛɛt, tëë na kä nɛy diaal. Riek Machar wun mi tekɛ naath ɛlɔ̱ŋ kä dho̱r ɛ kɔŋ. Lakin cikɛ rɔ luäŋ ɛ ben. Ku ci yɛn kɛ luäŋ ɛ nööŋ. Ci yɛn kɛ luäŋ ɛ nööŋ. Riek Machar require support kɛ wi̱ny mi gɔaa. Require support la, ɛn ɛ di cuɔm ni ŋäc ŋɔak. Riek Machar naan derɛ dee a South Sudan ruac. Ɛ wä kuay lɛ support ɛn ɛ ti kui̱ mi lɛt kɛnɛ ti kulɛ ya̱r nyin kɛ. Kɛ Riek Machar ɛ wun mi tekɛ nɛy diaal. Thilɛ gua̱c ca nhɔk thi̱n, nhɔk jɛ Ja̱a̱ŋ, nhɔk jɛ Tɛɛr, nhɔk jɛ Jubɛ, nhɔk jɛ ɛn Junubi kɛɛliw nhɔk Riek Machar. Lakin wee wä bee yɔk kɛnɛ Riek Machar ku la Nuɔ̱ɔ̱r. Bɛ bi jɛ ruac ɛ lat kɛ dha̱a̱t, ciɛ ruac mi dee Riek Machar, dee na wä kɔɔr Riek Machar kɛ jɛ. Bɛ mi jɛ lat ni wä Nuɔ̱ɔ̱r, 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 Nuɔ̱ɔ̱r. Kä gut cɛ bi wä ruac ni Nuɔ̱ɔ̱r community, wee ruac ni dɔwlɛ. Ni ɛn ɛ tɔ dee yɛn wä ku yɛn support ni Riek Machar. Cia damage ni Riek Machar. Ku yɛn damage ni Riek Machar bɛ. Alɛ kullu mi thɛl mi te kui̱di kui̱di mi Riek Machar cia support ni jɛ. Yɛr yɛn ni nyin kɛ. Yɛr yɛn ni nyin kɛ. Mi naan bä la̱r yɛ. Makal bä rɔ dhil ni cuŋ. Voting a wä ni jɛn thi̱n. Wiaa juɔɔcɛ kä voting. Cuarɛ kueth. Muɔ̱c yɛn kä kueth. Cä rɛ dual kä yɛ. Kɛ wä cä yɛ nɛn kueth yɛn ɛ tɛ kueth yɛn Makal. Ŋut ɛ yɛn Makal kueth. Makal jɔŋ wä lɛl. Kɛn yɛ lɛ kueth. Mi wä ci wä kä Kit Gua̱a̱ŋ ni ɛ party ni jɛn. Cä rɛ mi te I O bä mi ti kä party I O bä ti kä party. What is the difference? Riek Machar ciɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Riek Machar ciɛ jɛ ruac Nuɔ̱ɔ̱r community. Ruac ni South Sudan mi la political figure. Mi dee wee ruac la president. Can ki̱t ɛ bä lar yɛ. Makal. Mi wa cuŋ election bi lɛ wä pɛn ni jɛ ni kɛ pɛn. Mi wee wä pɛn kä ŋa̱t ɛ. Kä mi la cual i̱ voting ɛ thilɛ riɛk. Ni jɛn thilɛ mi bä rit. Bɛ biɛ ni biɛ dɛ bɛ kam ram ɛ ci father. Lakin cu lak bat ɛmɛ lɛ riɛn ɛmɛ. Thilɛ I O mi tekɛ lua̱ŋ kä election. Kä yɛn electoral committee te wa te ji̱ luaak kuɔth thin ɛ be careful. Mi go̱r yɛn Nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ jal kɛɛl. Bä yɛ la lär yɛn ɛ tɔ̱ te wa te kɛ ji̱ luaak kuɔth ti te kä electoral committee. Electoral committee tɔ̱ cuarɛ lät kɛ kui̱ ram kɛl lɛ yɛn lät kɛ kui̱ nɛɛni diaal. Cuarɛ wä lät kɛ interest ram cuali Gaa Cɔk Cɔk, Gaa Cɔk Cɔk cɛ thuɔk kuäärä, Gaa Cɔk Cɔk cɛ Nuɔ̱ɔ̱r community däk. Thilɛ mi cɛ la̱t rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä kä America ɛn tɛm. America wä nyi bumbum mi tekɛ US dollar. Mi dee na luäk kä thilɛ mi cɛ America a la̱t. Kɛ wä thilɛ leader. Thilɛ leader. Gaa Cɔk Cɔk mɛny nɛ wä ci nɛ ŋɔ a la̱t kɛɛl kɔn a jɛ. Thilɛ mi luäŋ a kɛ lätni. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri ti ti kä America. Election mi wa wä cuŋ, wun mi cual i̱ Makal bia kuany ni jɛ ku yɛn bia mi gɔaa la̱t. That's it. Jɛ ba jɛ ca la̱r yɛ ɛn ɛ di ŋäc Makal ɛ gɔaa mi go̱o̱r yɛn wä bi wecdun bi succeed. Ba wec mi gɔaa mi bi duɔl la̱t kä bi Nuɔ̱ɔ̱ri lɔcdiɛn tɛɛth. Bia Makal, bia dhil yiëk nööŋ, bia nööŋ bi pa̱a̱th kɛ voting, ciɛ ko̱r bä. Nɛ jɔalɛ Makal ŋi̱eec ŋi̱eec, Makal gɔaa, kiɛ Makal Kuɔl, Makal Kuɔl jɔalɛ dee cuŋ ɛ dee jɔa thɔŋ mi. Ja kä US. Yɛn ji̱ US, thilɛ yɛ kuäär go̱lä gɛr Makal. Cäŋ ni ɛ Gaa Cɔk Cɔk yɛn nyɔk rɔ ben ma thil mi dee bä lel yɛ, kɛ ɣöö tëë run diaal tin thil mi lɛtdɛ. Cɛ däŋ ni community. Mëë wa cuɔ̱ŋ election nyuan nyuɔ̱n. Mi wä yɛn nyɔk a nyuɔ̱n kɛ nyuɔ̱n ɛmɛ bä. Ŋuɔ̱t ɛ bä bia ri nyɔk a pɛn. Bia ri nyɔk a pɛn wä. Thil mi bia la̱t. Wä yɛn nyɔk a da̱k bä thil mi bia jiök thi̱n. Fier bi ti mal mi dit. Ɛn mi bä lar yɛ election, mi ca lar ba election, la ni ram ba wa juɔc kɛ election, la ja wa juɔc kɛ. Aŋu diɛɛr kɛ yɛmu. Aŋu diɛɛr kɛ yɛ kɛ Makal ɔ. Yɛn lath ni, no̱o̱ŋ ni election nhiam nath, ba Makal ben juɔc, ɛ jɔc. Kä dun wun ma ya dual in ɛ Makal. Ma cä nɛn yɛn ji̱ I O, ko lɛl yɛn, lɛl yɛn lɛl lɛ a cɛ nuɔ̱ɔ̱r yɛ I O. Nɛmɛ ciɛ kɔm I O, ciɛ chapter. I O tëë kɛ chapter kɛ ca thi̱n. Mi wa wä cuŋ kä US kɛ chapter I O. Ŋa̱r bia duun wä la̱t in ŋa̱r. Ram wä yɛ wä dɛp thi̱n. Bɛ la cuɔ̱ɔ̱ŋdun. Nɛmɛ Nuɔ̱ɔ̱r community mi te ram bɛ kɛ rai thi̱n. Ɛn I O dhaat ɣöö ɛŋu ci bum kɛ ja̱a̱ŋ ɔ, ɛŋu la wä bum ni jɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɔ, ɛŋu ci bum ɛlɔ̱ŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ja̱a̱ŋ ɔ, ɛŋu i̱ wä bum kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɔ. Aya, cä yɛ lar example, cim ni da̱ŋ wäl bäkɛl. Ti ci rɔ jiɛc lɛrä. Malɛ yɛn a wä ram mi ken I O support ci yɛn wä rɔ. Cim ni da̱ŋ wäl bäkɛl kä dɔk. Mëë ci kɛn a lar kɔn ci ni ɛ go̱r a ko̱r mɔ bi nɛ guic ni ciënda. Ci ni nyin I O tɔ go̱r. Cim ni da̱ŋ wäl bäkɛl, kua̱r da̱ŋ wäl bäkɛl, kua̱r lam da̱ŋ wäl bäkɛl, ka kä dɔk kä tɛn ci ci kɛ jiɛc. Ɛn ka dhori kɛ ŋuɔt kɛ kua̱r kan kɛ woc that. Lon ni I O ɛ party, ɛ political party. Mi ji̱n ciɛ lar ɛ ɣän nuɔ̱ɔ̱r dhɔr, ɛ ji̱n nuɔ̱ɔ̱r dhɔr, thilɛ ram kɛɛr kɛ ji̱. Ciɛ lar ɛ ji̱n mɔ̱m bɛthɛ, ji̱n mɔ̱m bɛthɛ. Okay? Ɛ ruac ɛmɔ bä lar yɛ yɛn ji̱ US. Mi dual yɛn kɛ Makal lar ɛ ni yɛ jɔc, wä Makal dual ni kɛ wä bɛ ni wä joc kɛ election. Lar ɛ ni yɛ jɔc, kɛ wä cä ni dual yɛn kɛ yɛ ŋu kueth yɛn ɛmɔ. Ŋu kueth yɛn Makal. Wä jɔk kä Kit Gua̱a̱ŋ mɛtdan kä ma te yɛn kä I O. Ci nɛ yɛ jiök ɛ jɔk I O ci yɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛn ɛ ni kɔ alä nɛ yɛ kɔn nɛ ni cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔ yɛn cikɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ yɛn political party. Nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛl kɛɛl i̱ wärä thilɛ mi cɔal i̱ US. Ala rɛ kä mat. Meri yɛ wä guic ɛ pecɛ mi cɔal i̱ di. Cɔal i̱ mat. Pecɛ ruac i̱ thi̱n ɛ meri ciöt ɛ wä guic i̱ yɔ. Mi kɛ wä nuɔ̱ɔ̱r thilɛ mi la ŋäcɛ. La ŋäc ni mi ti wi̱i̱dɛ. Meri ciöt ɛ ruac i̱ thi̱n ɛ meri yɛ wä guic i̱ yɔ. Acan ki̱n ɛ Makal bɛ dhil yiëk ben mi wëë wä pa̱a̱th. Thɛrɛ mi biɛ ŋak kɛ wä jɛn ɛ gat nuɔ̱ɔ̱ri. Mi dual yɛn kɛ election, ha? Okay. Mi dual yɛn kɛ Makal, okay. Nyuɔn ɛ election kɛ wä cɛn cä yɛn ɛ dual yɛn kɛ Makal ɛlɔ. Aŋu dual kɛ yɛmɔ wiaa kä voting. Wiaa kä voting ni ɣöö ŋäcä ji̱ nhiam nath ba Makal wä juuc ɛ jɔɔc. I O dun kɛ wee mɛn cuŋ yɛn I O cial cuŋ ni Nuɔ̱ɔ̱r community kɛ wee ci jɔɔc cuŋ dun. Nɛ kun ruac kuethkɛ ɛŋu kueth yɛn a ma kal. Ɛŋu kuethkɛ na a dhar. Ɛŋu kuethkɛ yɛmɔ yɛn ji̱ IO, ɛŋu kuethkɛ yɛmɔ. Kɛ wee cä yɛn ɛ ruac yɛn a IO, IO thok dun. IO ɛ Nuɔ̱ɔ̱r, jɛn ɛ Nuɔ̱ɔ̱r community. Nuɔ̱ɔ̱r community cɔalɛ ni Nuɔ̱ɔ̱r community gɔlä. Ɛŋu naŋ IO thi̱n ɛ dhat. Ɛn ni Nuɔ̱ɔ̱r tëëkɛ rac thi̱n, cäŋ tëë ni kä Ki̱i̱r, tëë ni tëëkɛ rac thi̱n cɔalɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Thɛr ram bi ciöt Nuɔ̱ɔ̱r ɛmɔ woc puɔ̱ny ram. Ci naath ɛ Nuɔ̱ɔ̱r kɛ Riɛk Macar, liɛŋ ɛn ni gɔaa la̱r i̱ Nuɔ̱ɔ̱r ɛmɔ tëë thi̱n ɛ thilɛ Riɛk Macar. Tëë ti ca la̱t ni kä Nyanya One ni kä Nyanya Two, Riɛk Macar bɛ da̱a̱n jɛ te thi̱n. Tëë ti ca la̱t ni kä Nyanya One ni kä Nyanya Two ci Riɛk Macar te thi̱n, liɛŋ ɛn ni gɔaa, ni mɛ kual mɛ wä tëëkɛ self determination ɛ la̱t kɛ jɛ ni kä Nyanya One. Ɛ bo̱o̱th dhiee ciɛ duŋ Riɛk Macar. Liɛŋɛ ni gɔaa. Bi bɛ guɔ̱ɔ̱r mi ca lat ɛ bɛ dhiee cu ji̱ Nyanya Two bɛ wä thi̱n. Ciɛ raan Nyanya Two bä Riɛk Macar. Liɛŋɛ ni gɔaa cua raan käm ti kɛn ɛ lat. Nuɔ̱ɔ̱r community mɛ duŋ Nuɔ̱ɔ̱r ciɛ duŋ Riɛk Macar. Lat ɛ ni jɛ yɛ. Yɛn ti yuk idun jiɛ kɛ Riɛk Macar. Liɛŋ yɛn ni mi cɔal ni Riɛk Macar. Nhɔk yɛn ni ciö dɛ bäth. Kɛl mi lät yɛn ɛ kɛ yɛ. Yɛn riɛn ni nyin kɛ dhat. Juuc yɛn ɛ ri kɔŋ jɔɔr kɔɔrɛ. Tɛɛt kɛnɛ ja̱a̱ŋ kɛ ŋuni ti kula nɛɛkɛ juuc yɛn kɛ jɔɔr dhaat. Ci yɛn kɛ luäŋ kɛ no̱o̱ŋ puɔ̱nydɛ. Kä bia na kɛ kuɔk Riɛk Macar ni Riɛk Macar. Kä cia na luäŋ kɛ no̱o̱ŋ. Dee yɛn na kɛ kuɔk Riɛk Macar mi cia luäŋ kɛ luäk kä cia luäŋ kɛ no̱o̱ŋ na. Juuc yɛn na jɔɔr kɔɔr. Malɛ malɛ cä yɛ nɛr. Mi naan dee ram mi ci thiec Kit Gua̱a̱ŋ ilɛ ŋu. Kit Gua̱a̱ŋ ɛ wec tɛt. Kit ɛ päm. Gua̱a̱ŋ ɛ king mi cual i̱ Gua̱a̱ŋ mɛɛda. Ji̱ ram mi ci thiec mɛɛda ni Kit Gua̱a̱ŋ i̱ kuec ɛ luɔtdɛ. Bä ji̱ la luɔt Kit Gua̱a̱ŋ. Kit ɛ päm, Gua̱a̱ŋ ɛ king mi cual i̱ Gua̱a̱ŋ. Mi la ciɛŋ ɛ jɛ wecdɛ mi la ciɛŋ ɛ king tɛt. Cua yu cɔl i̱ päm Gua̱a̱ŋ. Okay. Kɛ wec ci ram ci thiec naan i̱ Kit Gua̱a̱ŋ i̱ kuec ɛ luɔtdɛ lɛ ŋu. Kɛ wec tëë ti ci yɛn kɛ ŋäcä go̱o̱r yɛn thiecä. Lamɛ naath thiecä kɛ wec mi ci rɔ jiɔk rɔ luac kä kui̱c i̱ ŋɔaani. Jɛn ɛ dangerous. La go̱o̱r mi biak na thiec nɛ diŋ tek malumat ti gɔw. Kit ɛ päm kɛ thok tɛɛt. Gua̱a̱ŋ ɛ king. Päm Gua̱a̱ŋ. Okay? Ɛ jɛn gua̱a̱ ɛ ca declaration ma la̱t thi̱n ɛ wä Lony kɛnɛ wun mi cuali Gatwec Dual. Ɛ jɛn gua̱a̱ mɔ. La̱t kɛ declaration kä päm Gua̱a̱ŋ. Cɛ rɛ kɛ mɛ la̱t kɛ Nasir declaration ɛ Riɛk Macar kɛ 91. Cua wä Nasir faction. Kɛnɛ Torit faction ɛ tekɛ Garang thi̱n. Jɛn ci rɛ kɛ päm Gua̱a̱ŋ bä. Mɛ la̱t kɛ declaration thi̱n ɛ Gatwec kɛnɛ wä Lony. A jɛ ɛn ɛ ji̱ ram ɛ kui̱ luɔt päm Kit Gua̱a̱ŋ. Okay. La wä a wä dan kua puɔm kä päm Gua̱a̱ŋ. Ciɛ jɛ. Ji̱ ram mɛ kui̱c luɔt nɔmɔ kɛ ko̱ te ram mɛ nɛ ruac mɛ naan kui̱c jɛ luɔtdɛ. Ɛ jɛ. Mɛn a riɛn ma kal. Cuarɛ jɛ kueth. Ma kal ɛ wun mi luäŋ rɔɔdɛ, ɛ wun mi te dhɔrɛ, ɛ wun mi te kɛ kuakɛ, ɛ wun mi kɛpɛ bɔ. Duŋ lɛ ya ti̱i̱ kä Sudan mɛ dan ji̱ raan kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ kun guɛy ɛ cikɛ te kä Sudan. Luŋ la ti̱i̱ kä Sudan mɛ dan ɛ ji̱ ram mi la mi te ci kɔn te rɛy wec ɛ ku la wecdan ɛ wal kɛ ɣöö Sudan ɛ nyɛ la wecdan ɛ wal. Di ri ma kal ɛ riɛŋ ŋa̱c. Kɛ ɣöö ki̱n mi te kä Sudan ci ma kal dee ŋa̱c. Pay dɔ̱ŋ ba yi bä ŋa̱c kä US. Cuarɛ wä ni wä kam a IO thɛr mi naŋ a IO kä election. Lueek ni yɛ kɛ jɛ nuŋ a IO duun ɛ tɛ thok duun ba raan duun ja juɔc kɛ. Raan duun yäŋ derɛ pa̱a̱th wä wen. Ba wä ji̱ ba juɔc kɛ jɛ nuŋ a IO te yɛn a kiw kiw kɛ jɛ mɔ. Kä community duun yɛn a wä nyɔk a däk. Ma kal ŋi̱eec ŋi̱eec kɛnɛ kuëë dhɛɛŋu. Kä jɛn ɛ kä wä ram ɛ wa wä joc ɛ. Ba wä joc bɛ ram mi la kuäär bä wä ben. Ɛ jɛn ɛ ma kal ŋi̱eec ŋi̱eec kɛnɛ kuëë dhɛɛŋu yɔ cikɛ rɔ wä cuŋ. Ram mi ci nyin kɛ ŋuan ɛ bɛ la kuäär thɛ ram mi luk kɛ rɛydiɛn. Duni wä mi lo̱ŋ nɛ li̱eŋdɛ lo̱ŋ nɛn mɔ cɔal a IO la wä naŋ kɛ thin ɔ. Jɛn i̱ luk ɛ li̱eŋdɛ ku community wä ciɛ duŋ a IO. Ɛ duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ruac mɛ ca lat yɛ jɔc. Ɛn wä Nuɔɔr ɛ göl kä political party ɛ göl. Ruac mɛ ca lat yɛ jɔc ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ, ram mi wee wä te thok dɛ kɛr kɛr kɛ nyɛ Nuɔɔr ci duɔr ci bi win thin. Ci bi win, ci duɔr bi win. Go̱rɛ ni kumɛ dun mi mɛ tekɛ Kiir naŋ yɛn. Ɛn cäŋ wä yɛn a wä joc, bi yɛn a kua̱r thɛr a wä ruac kɛ yɛ. Ni ɛn wurɛ mɛ mi cual a duɔ̱ŋ go̱rkɛ yɛ bä ben go̱rkɛ la̱t. Kɛ wa jek party dun lo̱k kä jɛ. Bä tëëk kɛ ta̱a̱dɛ. Bia wee ruac ɛmɛni cia lɛ thuɔ̱k. Party mi bä lɛ nhɔk mi wee ben dɔ̱ŋ bä lɛ wä wi̱c. Ɛ jɛ ɛn la la̱t kɛ ca ci nal rɔal ina. Kɛ wä mi lo̱k party la lo̱k imɛ kumɛ diɛ. Ciɛ mi lo̱k Kiir ɛn tɛn lo̱k jɛ mɛni kumɛ dɛ mɛni party dɛ cɛ lo̱k. Ɛn a IO bä moc ɛn wä ruëëc bä dɔ̱ŋ bä yɛ lo̱k mäni party duun bä. Bä ŋot bä la̱t ɛ lät kä gua̱a̱th ni kä ti ta̱thi̱n. Kɛ wee yɛ mi jɛn dee ŋot dee yɛ lo̱k mäni cäŋ kɛɛl kɛ wee yɛn thilɛ yɛ ŋa̱t ɛ kui̱ yɛn mi la yɛn a la̱t. Nɛ kun diaal a ruac kɛ nɛy ti kui̱ mi lät kɛnɛ. Cia nɛy ti thil knowledge cia kɛ dee la̱t ja̱ ruac. Ti kuänh ni na la̱t kɛn ni ti thil luɔt. La̱t kɛn ni ti ci thɛɛn mɛk. Kä yɛn ɛnɛ nɛ dee yɛn a ruac dee yɛn a ruac di kä yɛn kui̱ yɛn mi lät yɛn. Nɛ kun la ruac ma cie nɛ dee ruac. Nɛ ni yɛn a ja ruac yɛn ji̱ IO cie nɛ dee ruac. Kä cie nɛ dee na no̱ŋ yɛ. Kɛ nɛ dee juɔc yɛn na raar. Bi raan wä jɛ kuäth ni yɛn, kuäth ni raar kä kuäth ni mɔ ɛ difficult, kuäth ni mɔ ɛ serious, kuäth ni mɔ ɛ serious. Riɛm a ca dee support wä kuäthi. Ɣän mɛ bä lar yɛ, cua wä jɛ thokdun, riet ɛmɛ lueek ni yɛ kɛ jɛ nɛnɛ. Ram mi ci ɣaay ɣöö lo̱k i̱ ciɛ nuɔ̱ɔ̱r ka yɛnɛ. A i̱ wä thil mi mat jɛ kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri tɛɛr kɛnɛ ko̱r ala gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti tekä movement. Wä ruac kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri mi lät kɛnɛ duŋ South Sudan kɛɛliw, mi wä kɛnɛ wä ruac i̱ duŋ South Sudan i̱ diaal wä ti thi̱n ci kɛnɛ bi wä laar i̱ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri, mi wa wä laar i̱ nuɔ̱ɔ̱r dee wä jɛ ma da̱k kɛ cäŋ dee. Wa wee tëë 64 tribe. Telephone lɛ kɔl party mi dee duɔran kɛ community mi dee wa wee ni kiɛ jɛn ku dhɔl dee kä dee ka ni dee. Ku cɛ ku tɛni kɛ Jiɛŋ Council of Elders. Dee yɛn nyɔŋ ni jɛ guur nɔmɔ. Ni ɛ yɛn dee yɛn wä bi yɛn a wä ruac. Guur yɛn ni mi Jiɛŋ mi ci wec däk yɛn ji̱ a ɣöö. Dee kani wini ni dee kɛn wec kɛ bɛ liɛɛc. Lɛ liɛɛr rɔ lɛ nyɔk kɛ bɛ liɛɛc gua̱a̱mɛ kä yɛn ciɛ yɛn wec yɛn ji̱ a ɣöö. Tëëk ram mi dee mi jiääk ciëny kɛ mi jiääk. Ŋu lɛ liɛl ɣän ɛ kä mi la̱t kɛ ki̱i̱r ɔ. Ŋu cia rɔɔd wä moc kɛ system mi dee wec kulɛ ciɛny? Mi lar yɛ Makal, ciɛ lar wee ca dee pɛɛn. Ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä, cä rɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Dun wä cuarɛ jɛ kueth. Yɛn ji̱ a ɣöö kɛ kui̱ a ɣöö. Ɣöö tëëkɛ political party dee mi jɛ kɔn wä thi̱n. Ciɛ pen ɣöö dee raa kuäär kä Nuäär community. Kä mɛn yɛn ka cɔk cɔk mɛ ruacɛ Nuäär community raan a ɣöö kä ka̱n a lar i̱ cɛ dee lui̱c kɛ ɣöö raan a ɣöö. Riet ɛmɔ wuɔc yɛ thokdun. Bɛ nyinkun yar. Makal cuarɛ jɛ kueth. Ni ɛ yɛn ɛ di kuɛth ɛ cɛ päär kɛ yɛ. Dee di kueth ɛ dhɔr yɛ yɛn ɛ lɛ jaak kuɛth cɛ päär kɛ yɛ a lat yɛ. Ɛn a diɛn ni Nuäär community ken ɛ ma ruac kä yɛn ɛ di kɔn la nɛɛn yɛn ɛ la ruac ka̱n ma nɛɛn ɛ ɣöö dee raan wä wec ɛmɛ ni ca kɔn ruac la kuäär Nuäär community. Cien ɛ dee ma liŋ yɛn ɛ nɛɛn ɛ kueth naan tɛmɛ. Mi la cɔl i̱ CB ran. Ciɛn ɛ dee jäk i̱ tëëk ɛ state mi jɛ kɔn ruac kä Nuäär community. Kiɛ tëëk wec mi jɛ kɔn ruac kä Nuäär community. Ca̱ŋ i̱ thok duëël yɛn kɛn ɛ ma ruacda. Ɛ Nuäär ɛ di̱i̱t ɛ wä kä päl thok duëël yɛn la thok duëël yɛn kɛn ɛ mi ruëëc thi̱n. Kä kueth yɛn ëë ti ci qualify. Kɛ dee Nuäär ɛ lät ikä. Mi lar yɛ Makal bɛ dhil yik, bɛ rɔ dhil yik cuŋ kɛ mi la cɔal i̱ fair election. Yɔ mi wä yɛn election wä la̱t fair, mi wa wä joc thɛr ram ruac thi̱n. Kä mi wä yɛn election wä la̱t ya̱r kɛ kui̱ a ɣöö Makal bä. Ɛ wut nuɔ̱ɔ̱rä, ɛ wut nuɔ̱ɔ̱rä. Kä ŋäcɛ mi lätdɛ, dee yɛ leny kɛ mi lätdɛ. Wallahi alazim. Ciɛ da̱k ɛ nɛɛn ɛ thokdun ëë na däk. Kɛ ɣöö cä nɛɛn thokdun dee na te gööli. Cä nɛɛn kä video ni kuni i̱ ŋuäni ɣöö dee na te gööli, mi dee yɛn gööli dee function ni community ma kaar. Ɛ wiɛ kua̱r ba ɛ gɔaa cäŋ wä yɛn wä te gööli mɛ nhɔk yɛn ɛ ciɛ mi cä nɛɛn kä video ni kun lat yɛn ɛn ɛ na te gööli na te ci mat i̱ kɛ ɣöö te ɣaay ɣöö mi bi function ni community ma kaar. Kɛ ɣöö kuäärun ɛ bia nööŋ ɛ cä mi lät Makal ɛ bi luäŋ. Liɛŋ ɛn i̱ gɔaa ni ɣöö banɛ kulɛ mat kɛɛl, banɛ ti diaal kulɛ la̱t kɛɛl. Mi tëëkɛ riɛk mi te kä a i̱ ɣöö banɛ jɛ la̱t, tëëkɛ riɛk mi te ni banɛ jɛ la̱t, tëëkɛ riɛk mi te wä ni ba la̱t ɛ jɛ kuäär nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ wä ni ɛ diaal ɣä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Thilɛ a i̱ ɣöö mi bɛ la̱t ɛ cɛ bi la̱t ɛ duɔ̱ɔ̱rä, thilɛ ŋum mi bɛ lɛl ɛn riɛk bɛ la̱t. Mi tëë riɛk mi te kä a i̱ ɣöö bɛ nuɔ̱ɔ̱ri cɔɔl i̱ bia la̱t nɛnɛ mɛ, kä tëë mi tëë di bɛ la̱t, mi tëë di bɛ la̱t. Muc yɛn wä la̱r ɣöö i̱ gɔaa ni da̱k mi Makal yɛ lec. Makal cia community di bi luäŋ, cia lak kɛ da̱k rɛɛ thuaani ni ci yɛn a lak kɛ da̱k rɛɛ thuaani, cia rɔ bi nyɔk ɛ lak kɛ. Mi wä da̱ŋ ni yɛn ɛ Makal cia thuɔ̱k, cia dan. Cia dan gɔaa ni wä yɛn juɔc ni kɛ election. Mi wä yɛn wä juɔc kɛ election, Makal bɛ biɛt ni ɛn wurɛ mɛ bä jiɔ Makal ya juɔc kɛ election lɛ lim ni election ni dɔ̱diɛn. Kɛ ŋäc yɛn a na lueek. Bä jiö Makal a ci wä kɛ election rɛy nath ca yi juɔc, bi biɛt election dɔ̱diɛn liɛpɛ. Täämɛ bä ca dee ca ma ca community dee bä da̱a̱k. Lakin mi wä yɛn wä muɔ̱ny yɛ lobok kɛ ta̱a̱ lat yɛn jɛ gɔaa ni ɣöö nath däk di nath däk. Makal bɛ yɛ wä leny kɛ community. Dak rɛth thuan a gat mi tɔt. Dak rɛth thuan a gat mi tɔt. A young person, thilɛ mi ŋäcɛ. Makal is capable. Mi lät Makal a cia bä luäk gɔaa ni ɣöö ɛ mat ɛ ni ro̱o̱dun. Bia wä juɔ̱ɔ̱ni jɛ kɛ election. Jɛn my advice to you guys. Ɛ jɛn mi la thuɔ̱kdɛ. Ɛ la min la thuɔ̱k, Makal cä endorse kä yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kä US. Ruany mi kok kok kɛ ɣän ciɛn ɛ dual lɛ kɛ mi latdä, ɣän cä gua̱a̱n a thiɔk. Cä lar cä ma wä juɔ̱ɔ̱ni jɛ, cä endorse ɣöö jɛ la kuäär ɛ bi ɛ luäŋ. Thil ram ti bi jɛ luäŋ kä US, ti diaal ɛ kɔn ŋa̱cä kɛ kɛ diaal. Mɛn ti ci rɔ cu ŋa̱cä kɛ kɛ diaal. Thil ram bi jɛ luäŋ, ti diaal ɛ kɔn ɛ ji̱ dääkä kɛ ji̱ dääkä. Thil ram bi jɛ luäŋ kä US. Anyway, ɛn bä thuɔk guamɔ. Yom ni yɛ cuarɛ kueth, cuarɛ Makal, cuarɛ jɛ kueth, Makal, cuarɛ jɛ kueth. Ɛ wut nuɔ̱ɔ̱rä mi capable, cuarɛ jɛ kueth. Wiaa juɔc ni jɛ kɛ election. Election la lat kɛ ni siasa. Aran nɛ go̱rɛ ni nɛ kun guamɔ bä la ni nɛ kun bia wä joc. Cuarɛ jɛ kueth. Kueth ɛn an jiäkä. Kueth ɛn an lɛ diɛn jiäkä cuarɛ unity ti luäŋ rɔɔdiɛn cuarɛ kɛ kueth. Wä ba yi kueth ram mi dɔ̱diɛn mi ci ji̱ dee mɛ kueth cɛ rɔɔd lut. Ai ɣöö kua yɛ ran kɛ duɔ̱ɔ̱p gɔlä ai ɣöö ciɛ Nuɔr community. Wacɛ jɛ thokdun a riɛt ɛmɔ ciɛ liɛŋdɛ go̱r. Ram mi lo̱k Riɛk Macar ciɛ Nuɔr, Riɛk Macar cia bɛ liɛŋ a jɛ la Nuɔr leny a ŋa̱a̱ni dhaatu. Dap jɛ dhɔr guan Macar tɛc nɛy diaal dap kɛ dho̱r i̱ kiɛth. Ɛŋa jiök yɛn Riɛk Macar i̱ jɛ la Nuɔr? Ɛŋa mi leny a kɛ Nuɔr Riɛk Macar? Go̱r ni political party dee bɛ malɛ yio̱k a kääp lɛ ka dee kɛ Nuɔri. Mëë cɛ wen ëë mal wä la̱t kä bɛ 5 million cia liŋ tëë Nuääri tëë cɛ moc. Kä bɛ kɛ mät ɛmɛ ko̱ ca suspend jɛ yio̱o̱k ŋot kɛ jäl kɛ cia liŋ ni ji̱ a yio̱o̱k kɛ dee tɛ dɔɔr kɛn kɛ moc kɛ yio̱o̱k. Ɛŋa mi ca dap dhɔriɛn kɔn diaal dap kɛ karam dhɔriɛn dap kɛ karam dhɔriɛn la Nuäär. Thil ram mi dap kɛ dhɔr kɔn mɛ ca tɛc. Yɔk kä kɔn rɔ̱ da̱rä mat ala Nuääri bi kɔn Nuääri bi kɔn ji̱ cieŋ bi kɔn ji̱ dhuaar kɛ. Ɛŋa lɛr yɛ ŋuan nɛn ɛ Riɛk Macar i̱ jɛn te na rɛy Nuääri kɛ ciötdɛ? Mëë te nɛy rɛy Nuääri walɛ thil Riɛk Macar ci nɛy cieŋ thi̱n rɛy Nuääri. Cien wut bɛ cieŋ rɛy Nuääri mëë dan thil Riɛk Macar mi te thi̱n. Ni tëë la̱t kɛn ni kɛ dup run ti ci wä. Thil Riɛk Macar mi te thi̱n kä lɛ nɛy nyin kɔkɔ Nuääri. Ɛ cäŋ thilɛ jɛ bä ŋot ɛ Nuɔ̱ɔ̱r kɔ kɛ wä nhiam dhat. Yɛn ɛ ti bi tëk kɛ Riɛk Macar tɔ ma kä yɛn ma cia thil lɔt mi bi yɛn liɛ mi tëk Riɛk Macar i̱ jɛn mi yɛ bɛ tëk ba thil mi bia la̱t. Bi Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɔn ɛ di kɔn bi nɛ struggle kɛ pa̱ny kɔ. Liɛm yɛn Riɛk Macar mäni ca yiɛn mɔ bia ŋu kulɛ luäŋ ɛ lätni? Täämɛ cia rɔɔdun päl kɛ mi lät yɛn ɛ ba Riɛk Macar lony. Ɛŋu cia wä mi lät yɛn nyin kun ɔ? Ba lony i̱ ruun, ba lony i̱ muɔlä, cia thil mi lät yɛn. Ram kɛl jɛ nec ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ yɛn diaal ɛ kɛ ɣöö mi ca yiɛn i̱ bi yɛn biɛt. Bi li̱w ni yɛn, bi li̱w ni yɛn, bi li̱w ni yɛn, bi li̱w ni yɛn. Thuŋ ni dho̱l i̱ ti tiaani ti dee Riɛk Macar ku lɔ ɣä guäl i̱ ruun thuk yɛn i̱ gaat i̱ tiaani. Mi ca yiɛn ma Riɛk Macar diɛt rɔɔdɛ lɛ jek. Bɛ lat lɛ lat. Yɛn diaal bia tëkdun la kä ram kɛl i̱ yo̱o̱ ci kuk kä thiɛl bia cu wä guak. Ni raa thiɛl alternative bä ni ti tëëdi. Ni tëëdi la guic ni kɛl tɔ ni diaal dee kɛ mi la cual i̱ second option, first option, second option, third option, mɛn ni option ni ti ŋuan. Mëë ci both Bol Gua̱ndɔŋ ɛ lar ɛn i̱ cä tɔ̱ɔ̱c päl kɛ män kɛ kɛn ŋɔ̱ŋ ɛ luɔ̱ɔ̱n i̱ tɔ̱ɔ̱c ɛ kɛ män kɛ tɛmɛ both Bol Gua̱ndɔŋ. Cɛ kɔ lat ɛ dee ɣän ɛ tɛmɛ ni ram mi ci Riɛk Macar kɛk cäŋ ta̱a̱ puɔ̱ny ciek lät a jiaac ɛ rɔ kɛn ŋɔ̱ŋ ɛ jɛ luɔ̱ɔ̱n i̱ tɔ̱ɔ̱c ɛ män kɛ tɛmɛ. Tëëkɛ ram ci riet bä cäŋ wëë cäŋ cɛ li̱w bi nɛ cɔw kɛ wä wät bi nɛ kɛ bä la̱th kä election. Tëë ram ca cɔw kɛ ma la̱th kä election. Ram wä wät kä kɔk dee gäräŋ yo̱ wät. Ka tuut bä dee wät. Dee bo̱o̱th di̱i̱ wät kɛn dee diaal dee kɛ wät kɛn diaal in gat diaal in gɔw diaal nath gat kɔ gua̱l in nath. Gat diaal in important dee kɛ wät gat dee riakä ni kɛn diaal taŋ gi̱i̱ny ni. Mɛ tim nhiali dee kɛ wät te cɔɔk ɛn wä te nath kɛ election. Ca yɛmɛ ni ɛn ji̱th ɛ bä dhaat tëë ti la̱t kɛ tɛmɛ. Kä liɛp kɛ jɛ bɛ ben. Ci na rɔ̱diɛn ɛn tëë kɛ ji̱th ɛ mi bi ben i̱ pal ɛ la̱t. Ci ɛn ɛ guic bun ɛn ɛ lät kä lan ɛ ji̱th ɛ. Ca dee yien det bɔ bo̱o̱th kɔ gaŋ kɔ kanɛ go̱r kɔ ji̱. Wi̱i̱ kɛ mi lɛɛdi, wi̱i̱ kɛ mi lɛɛdi, wi̱i̱ kɛ mi lɛɛdi yɛ mɔ kɛt yɛ. Ji̱ the force kɔ kä ti̱ni lɛt ɛnɔ. Ji̱ the force kɔ ci ni kɔk lap kɔ nɛ ku. Ji̱ the force kɔ. Ji̱ the force kɔ ci ni kɔk lap kɔ nɛ ku. Wi̱i̱ kɛ mi lɛɛdi. Ci na dee lua̱a̱ni tet kɛ jɔɔri tet Riɛk Macar mi liɛp kɛ. What the hell? What are you doing, guys? Wi̱i̱dun malɛ. Thil ran ni diɛn, thil ran ni diɛn mi dee lɛ ciɛ Riɛk Macar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ kä yɛn diaal, dee tëkdun diaal a kä ram mi kɛɛl thil ran ni diɛn dee lɛ ciɛ Riɛk Macar dee diɛn. A lɛ kala. Kuäär ma bɛ bɛ naŋ kä ŋu ca lɛ kap rat diɛn. Kuäär ma bi ben thi̱n bɛ ben thi̱n gat nyaak go̱o̱ nyaak ma bɛ gua̱a̱th thun gat nyaak go̱o̱ nyaak. Ca lɛ kuäär Riɛk Macar ram mi dee wä thi̱n. Ram mi dee wä thi̱n. Kuäär mi ni wä ŋuni dhaat. Bi̱i̱ bi raan bi̱i̱ bi nɛɛni diaal bi̱i̱ Thälfa Kiir dee wä thi̱n. Bi̱i̱ Riɛk Macar gua̱a̱n cɔ wä thi̱n dee wä thi̱n. Cua lɛ kɔm. Ɛ chair, chair mi la te gua̱a̱ kɛɛl bi ram mi ben bɛ la chairperson thi̱n. Mi kui̱ yɛ luɔt. Ciɛɛr ca lath piny tëë guɔ̱ɔ̱mɔ. Okay, ciɛɛr. Tëë guɔ̱ɔ̱mɔ ɣän ciɛɛr tëë thi̱n. Yɔ mi ci ben bi la ciɛɛr person ba yi lath thi̱n mi nyuuth thi̱n. Yɔ ca yi wuc bi rɔ jiɛc ba yi ji̱ wur rɔɔdu. Ɛŋa bi la ciɛɛr person a la ciɛɛr te guɔ̱ɔ̱mɔ kɛ la ciɛɛr nyuɔ̱ɔ̱r thi̱n. Jɛn jɛ la kuɔ̱ɔ̱rɔ ciɛɛr a la kuɔ̱ɔ̱rɔ. Ran mi di̱i̱t ciɛɛr jɛ la kuäärä kɔmä lɛ yɛn a guic nyuur thäl fi thi̱n jɛ la kuäärä ciɛ thäl fi la kuäärä. Ɛn run mi ben mi bi nyuur thi̱n kɔmä na an la president kɔmä jɛ la president. Yɔ wa wä jiök get out. Bi gat rɔ diɛn ɔ ben jɛ la president jɛ la ciɛɛr person. A la ciɛɛr mi la cuali ciɛɛr ɛ ciɛɛr la nyuur wä na. Who is come to sit on this chair? Gua̱a̱thun Riɛk Macaar ciɛ kuäärɛ. Ciɛ ŋun Riɛk kuäärɛ Riɛk Macaar ciɛ kuäärɛ ɛ kuäärɛ an kɔn diaal. Ŋa lɛr yɛ wä ɛ kuäär. I told you guys, go̱o̱r bia learn. Go̱o̱r yɛn bia learn. You need to learn. Kɔn mɛ denɛ rɛn wä thɛl Riɛk Macaar mi ŋäcnɛ. Thɛl Riɛk Macaar mi ŋäcnɛ kulu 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 ŋäcnɛ ni kar kuɔth gua̱l bɛ dan a bɛ lɛ liɛɛri na di wɛŋni na ŋaani ni thɛl Riɛk Macaar mi ŋäcnɛ ka. Dɛn a lath wi̱diɛn ɛ kɛ ram kɛl mi thil ci na luäk cäŋ ni ɛn Ji̱th ɛ tha̱a̱n mi jɛn duŋ ca ŋa̱c ɛ gɔaa cɛ bi luny jɔk ɛ tɛ̈ thil ram tɛ̈ pal thil. Liɛŋ ɛ ni bä ni kɔn tɛ̈ ɣöö diw nɛ bɛ luny jɔk. Mɛnɛ nɛ a fal ɛ fal Ji̱th bi yɛn ɛ nɛnɛ ɛ ɣöö ŋäc go̱o̱r ŋäc nɛ bɛ luny duŋ ca ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn tɛ̈ mɛ ciɛ ram bi na luäk ɛ Ji̱th thil ram tɛ̈ pal thil. Ɛ wä jɛ na ji̱ ɣän bä luny jɔk. Ɣän bä luny jɔk. Cɛ lat kä Jɔ̱ɔ̱n ciök ɛ ɣän ŋuan. Cɛ ɣän wa̱a̱ kä gua̱a̱th nhial wa̱a̱ gua̱a̱th nhial kä kui̱dun kä bä luny jɔk bä yɛ bän wä naŋ gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n. Ya tɔ gua̱a̱th ɛ ta̱a̱ thi̱n. A jɛn gua̱a̱th mɔ ca ŋa̱c Ji̱th ɛ bɛ luny jɔk. Mr. Lam Can ma la ruac jɛ nɔmɔ. La̱tdɛ ni yɛ tin kui̱ yɛn kɛ. Gat gua̱a̱r ciɛ ɣöö lo̱k ni Riɛk Macaar kä ciɛ lo̱m ni yɛ bä. La̱tdɛ ni yɛ tin kui̱ yɛn kɛ tin dui̱r yɛn kɛ a kɛn la̱tdɛ yɛ. Ciɛ lat ni ciɛ lo̱m ni Riɛk Macaar kä ciɛ lo̱m ni yɛ. Yok ni yɛ yɛ lät yɛ mi kui̱ yɛn ɛ. Yɛ la ruac jɛ nɔmɔ ciɛ ɣöö tëëkɛ mi lo̱k ni cien yɛ lo̱k kä ciɛ Riɛk Macaar lo̱k. Jiök ni yɛ min dee yɛn a la̱t jɛ nɛ. La̱tdɛ ni nɛ mɛnɛ yɛn dee gɔaa jɛn a la̱tdɛ. Na la̱tdɛ. I̱ yɛn ram kɛk Riɛk Macaar ram ɛmɔ a yoc yoc a juɔl juɔl te juɔl lual go̱o̱ŋ te nɛnɛ. Juɔl te juɔl go̱o̱ŋ te. Kua mɔ kɛ juɔl juɔl go̱o̱ŋ di̱i̱t in te. Lathɛ jɛ ni thiet, lathɛ jɛ bɛ a lathɛ thiet. Kɛ ɣa̱rɛ jɛ fɛl. Ko ram mi dee thil ram mi ca lɛ gak dhɔr yɛn ram mi ti̱i̱di. Ni ɛŋu nɛ ŋuɛny wä ben cu gua̱a̱r dɔɔni yɛ wä bil jiɔɔk jɛ ma kä mi ce̱tkɛ yɔ̱ŋ ɛ luɔr. Di̱n ɛ ji̱n ti̱i̱t yɛn lɛ di nyin yɔ̱ŋ. Ɛ? Ɛmɛn ɛ wi̱cdɛ yi̱ cuɛ wi̱c ji̱ wä na palɛ yi̱ wä a jäl kä rɔɔdɛ. Cɛ wi̱cdɛ yi̱ cɛ luäŋ ɛ näk gaat. Cɛ ni tëë kuoth cɛ yi̱ wä luäŋ ɛ näk gaat. Kä mɛn ni ɛ riɛŋ a ja̱a̱ŋ mi tëëkɛ mi la näk ɛ na däŋ wundɛ ŋä jɛ ŋu jɛ ki̱i̱r näk gaat dee na ma tɛk gua̱ tɔt. Dee wut ki̱i̱r cu mal näk ɛ pɛth ɛ wut dɛ ŋu. Kuɔn nɛ mok ɛ Riɛk kä wa tëëkɛ wundɛ ŋu di̱i̱t mi tëë jɛ dee ki̱i̱r cu näk dee na wee. Ah, ɛ ley kala. Ka lar yɛn i̱ gɔaa. Ɛn bia lo̱k bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bia nhɔk. Kɛ yuɛ bɛ da̱a̱n thil gua̱c yɔa naŋ thi̱n. Cuɛ te ni cu cuɛ a cua ku cak nhɔk ni jɛ that. Yuɛ bil jiö gal gua̱n. Tani kɛ riɛm ku kui̱ maar. Kɛn maar maar kɛ tekɛ riɛm. Ɛ la ɣän. Ciɛ rɔɔdä dee mɛ la buath rɛy ka jek kɛ ɣöö ba a nhɔk. I̱ bia a nhɔk a lek a la nö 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 nö. Ɛn cä kuɛɛn i̱ wal ta̱a̱ män. Nyiëëkä bä kɛ nyier ɛ gɔw ri ken yɛn ɛ nɛn ba kä kuɛn ɛ kuëëni ɛ. Mi ɛn kuäär ŋot ɛ jiɛk ɛ jɛ dhaat ti ta̱a̱ kuäär ɛ nuäärä in dɛmɛ kä mi wa kuäär ɛ diɛn go̱o̱r bä pa̱a̱th bä. Kɛ ɣän ti lat ɛ bikɛ thuɔɔk ciɛ lat ɛ ka̱a̱cni. Ɛ ŋua̱r ɛ cuŋ bä ŋot ɛ pa̱a̱th bä.